Mootji gair me di Jungen tö höör Rüm. Ali soks stuun diar me iipen Mür. Wat sen di Fastbērstair-Düüren dailk bimaalet! Man ben es en modern Kluaderskaap. Dü heest jaa en Ofen jir. Ik taacht, jir wiar Heizung. Hat es niin Ofen, man en Bileger üs ön't ual Hüs. Rocht, Oos. Ik ken di Bileger gaar ek heize. Man hi es ialer üs ik salev, en ik hingi ön höm. En di Stintjis, en gurt Skelt fan di Sailskep Kairem üp 12 Stintjis. 16, Deesche. Sa'n Sailskep es dach hoog wegen di Masten. En luki diar, en Wāremhat üt Mesing. Di es uk bluat en Taachten fuar di ual Tir. Hurfan keen I dit ales? Wü wiar ön't ual Hüs fan di Söl'ring Foriining, man Maiken en Johnny, diar brük at ek muar hen. Bi Mootji ken at ales alik sa gur se, mesken beeter. Johnny, weest dü, hurom wü di Jügel aur di Hüsdüür haa? Ik weet gaar ek, wat en Jügel es. Jügel es di Giebel. Toonk, Ole. Naan, Mootji, weet ik ek. Ole, weest dü't? Jaa, Mootji, wan di Taak brent, falt di Rait dial. Nemen kür döör di Düür flücht, wan ek di Jügel wiar. Wegen di Jügel falt di Rait tö biiring Siren fan di Düür. Di Menskens ken di Düür iipen maaki en ütkum. Aur di Maaten gur forklaaret, Ole en Deesche. Ik liiv, fan nü ön bisjuk ik di ark Dai, Mootji. Ik uk. Mesken ken wü jaa uk me di töhop di Söl' Lexikon studiari. Man deling ek muar. Ik mark min 93 Jaar en wel mi nü wat lüng maaki. Faarwel, Jungen. Luki jens weder iin. Faarwel, Mootji. Hentö miaren, Mootji, bi Miarenkofi. Fuul Toonk en faarwel, Mootji. Fuul Toonk en faarwel, Mootji. Man, Deesche, wü skel üp Stair luas. Bi di Scherm Töögenwinj brük at mesken en Stün. Röp beeter Mooter ön en fortel höör di Saak me di Töögenwinj. Ich rufe sie sowieso wegen des Denghoogs an. Dabei erkläre ich ihr euer Problem bei der Fahrt zurück.